Yoˇnaˆ G'uiˬsha htaꞈ hpaw e ve. Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ-ehˉ 1 te leh 7 hk'a gaˬ. Eˇliˇshehˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo Yoˇnaˆ meh ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha Yoˇnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh, yawˇ hui htaꞈ tawˇ ca yaw piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ haiˬ te ve htaꞈ pa taw, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Niˉnaˍveˍ venˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, Yoˇnaˆ lehˬ oˇ kaˬ lo maˇ k'ai gaˇ. Hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ hpaw e tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ hpfuhˇ piˇ leh haw loꞈ k'oˍ oˇ ve htaꞈ ciˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ piˇ lawˬ leh, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htawˇ uiˍ taˆ la piˇ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, A shu teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hkanˍ ve leh naˍ, ngaˬ hui awˬ meh bvuhꞈ keu leh hk'aˆ yuˬ nyi shaˍ, tehꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te nyi leh, Yoˇnaˆ ve awˬ meh htaꞈ hkaˆ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ Yoˇnaˆ htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Awˬ ha 8. Yoˇnaˆ leh uiˍ jaˇ ve ngaˇ lonˉ. Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ-ehˉ 8 te leh ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ-ehˉ 10 hk'a gaˬ. Oˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw hui lehˬ, Chi hk'e hpehꞈ la ve a shu htaꞈ venˇbaˆ g'a taˍ tuˬ le? Ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ-oˆ, tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ leh, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hpaw toˇ chehˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui lehˬ hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇ haw che dehˬ tuˬ le tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na daꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yoˇnaˆ lehˬ, Ngaˬ htaꞈ yuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw, g'uiˬ baˇ chi teˇ hpaˍ uiˍ taˆ la chehˇ ve yoˬ, tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yoˇnaˆ htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uiˬ baˇ shaˍ te shaˍ hehnˇ jaˇ la chehˇ ve pa taw, Yoˇnaˆ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇnaˆ lehˬ maˇ suh. Awˬ ha awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, ngaˇ lonˉ teˇ hkeh Yoˇnaˆ htaꞈ hehˆ dawˬ sheˬ leh, ngaˇ lonˉ ve g'oˇ peˬ hk'aw 3 nyi hk'a gaˬ g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 3 nyi ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ ngaˇ lonˉ oˇ ve Yoˇnaˆ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo caˇ hpeꞈ baˬ tcuh ve yoˬ.